Isor ke thanks dibo, itu laga occasion, very special day, Lamwai la program te, Chenwetnyu te aha toh aji second day ase, ending day bi itu hobole ase, at the same time celebration, kam sob khatam hoi kena aji toh program ekdam bhal para jai di ase. And aji laga din ekta ase, history ke moikhan back kuri kena jabo, jai kena ja time te kena pai ase, itya moikhan koi Gopa koi, itya opa ekta ase, tai bi stakeholder ekta, moikhan la tradition or culture la hisab te forefathers khan la time te hoise koile bi, tai khan la bosti te tai important role play kura manu ekta ase. Etu karne tai para kotha kuri na jabo, aru Naga manu khan yate kiman manu apni khan sai ase, Chenwetnyu tu kuntu bosti kot jaga ase na bhabna na kuru karne apni khan bhal para janibo karne etu koi di ase ki, itya moikhan present minister, itya forest minister, opa C L John tai khan laga hi bosti ase. And apni khan bi jani ase ki ex MP, Opa Wangyo na, tai khan toh same village la ase. So aji toh yate present kuri kena ase. Opa Wangyo tai bi ahi kena ase. Tai la side pra bi details everything tai pra kotha kuri le ase. Etu karne toh moikhan ekta toh aji la occasion te etu learn kura ekta hobo de koina viewers khan la opor te etu janai di ase. Opa apni ke log pai na khushi pa first te etu janai di ase de. And apni nutun aha manu, itya sa manu bi etu hobo. Etu table pra shuru kuri kena etu ki hisab te bonai ase na, etu khan pra shuru kuribo, Gopa la meaning ekta kobo, aro Lamwai na, etu khan la sob apni koi dile bhal ase. Starting te ki kobo koile, Chenwetnyu tu kot pra aha ase na, etu history apni ke kobo karne moi time di ase. Start kuri dibo de, na? Mister Tinglem, amakhan rasta katibo tente eneka apna rasta bi eman beya bhal sob dikhi pai ase. Amakhan logote pongja nimite ama Chenwetnyu chingtan, tenai ang, amakhan bishi khushi pa, aro apna ke thanks diya, etu bi ekta janai di ase. Aro ama bosti toh first toh Chenloisho pra aha ase, Chenwetnyu toh. Chenloisho pra aha toh amakhan jat toh choita ase. Cholem, Laolem, Salem, Walem, Pinsan Wangna. Pinsan Wangna kowa toh amakhan ase, ang moro. Toh tate Chenloisho pra notun bosti bonabo koi kene jat jat para ekjon ekjon hoi kene choita jat opor te malik dangor toh Bhagwan nishina toh ang dise. Itya bi present ang ama Lungam bi ase. Eneka amakhan bosti toh amakhan ma toh Chenloisho ase. Chenloisho pra aha eneka thakise. Thaka time te porpha te pra toh bura buri khan, papa khan, kineka ki hisab te tai khan amakhan ke record te likhi kene etu shan iman shan te bosti te ahise. Nohole rasta toh eneka bhag korise. Nohole amakhan khushi pra loise. Eneka bi nai. Record bi nai. Ene hona amakhan bi. Ajikali ene hona hi ase. Toh hona hisab te hoile Chenwetnyu chingtan laga rasta toh tinta thakise. Chenwetnyu pra kati kene Choknyu tak ekta thakise, etu toh Angpan koi kene etiya ang ghor osor te thaka, etu Wang Papa, Angpan khan ke chari dise, tai khan kati bi koi kene tai khan ke rakhi dise. Aro Thaholam, aji amakhan kata toh Thaholam ase, toh Thaholam toh ghor pra tate jai jai kene jua kali apna bi jai saise, 18 kilometer olop par kuri kene thakise, Tephri tak. Toh Tephri te pongchise, Tephri te pongcha toh ephale toh amakhan chan laga kheti. Aro ophale toh Totok Chinghu laga. Ekdam lamba ase. Toh ekta. Aro yate pra jai kene Kongkha, koi kene ekta rasta ase. Etu Kongkha toh Longluchong pra. Toh kati kene toh ephale nodi ekta ase, tate pongchi kene, aro uphale side te Senga Mokok ase, Tela koi kene ekta ase, etu nodi pongchi, aro ephale toh chan laga kheti ase, eneka kati kene ajikali toh Thaho le etu ekta, aro Kongkha duita he kati ase amakhan, toh Chenwetnyu chingtan khan toh eneka kata toh ek shan te dui bar, dui bar katise. May te ek bar, aru September last, eneka October, eneka ek shan te dui bar, dui bar katise amakhan. Toh kata toh, May te toh ene ten phelai kene, ten phelai kene, eni kata. Aru eneka October, November phale tu, ama khan mangso jangso ki ase, aru custom te kha la ki ase, sob ready kuri kene, eneka kha tu aji apna bi, eneka ama khan kha, aru kam kura dikhi bole aha ke khushi pa etu. Etu nisina dui din pura tu joa kali sob rasta tu kati dise, aru aji tu khabole ase, mo nisina ekta ase. Moikhan eneka kha tu aji bi manu khan tu ama morung te manu khan tu 733 niki mota khan tu eneka ase 733. Aru etu khan tu kunuba tu 30% tu education bisari bole patta khan aru service ja khan eneka bishi thakise. Etu para baki public kiman thakise, etu public khan tu hotai san eneka etu custom thaka para ama khan dukh pai kene, ketiaba tu khushi pai kene eneka kam kuri thaka tu aji din tak eneka progress ase. 7-8 century jai ase etia. Chanu sobra aha tu eneka kuri kene etia bhat khabole sob public khan kiman ahise, etu staff khan, pastor khan aru ama hisab te olop dangor dangor manu khan eneka line line kura yate khabo aru public khan eni mati te pata rakhi rakhi kene bhat eneka khabo. Aru etu tu moi karne bana ase, moi khabole etu main pa, moi khabole etu bana, aru ama Ang nimite etu bana ase. Ekta duita duita etu moi jen nimite bana, dusra bilak tu eni niju bhabna jaga te, nohole etu manu khan para etu jaga te bohibi, dusra te na bohibi, ekta side te kiman hobo etu sai kene eneka bohi kene bhat khwabi, eneka khai. Moi khan etu hotai san eneka kuri thaka tu ama khan bi apna ahibole bhabna nai. Etu ama alan apna dekhi keneka khushi pai kene ahise, bishi khushi pa eneka to bosti aha aru rasta kata tu eneka ase koi kene ama mane first koi di. Acha opa, ekta hudibo, Gopa koi tu na, apni ki na Gopa laga meaning olop koi dibo. Manu koa hisab te, apni khan bosti manu koa hisab te Gopa bi bosti ekta te bishi important role ekta play kore koi. To Gopa la meaning opor koi dile bhal ase. Gopa tu poila para tu etu bosti eneka thakibo aru kunba jhagara kurile etu khan ke peace banai dibo. Etu san tu kheti ephale jabo, notun etu katibo aru bosti tu eneka thakibo, jhagara nokoribi eneka koi kene. To Gopa laga tu aru khala time te ki ki morong ki ki ase, nohole bosti te ki beya ase etu first Gopa kobo. Beya hoile bi bhal hoile bi last Ang decision koribo. Tai koa nisina beya ase, tai koa tu bhal ase, etu nisina hobo lage bole decision last tu Ang di dibo. Acha, acha. Aru etu etia aru ekta rasta, etu rasta tu ama khan laga howa nimite kotha nohoi. Etu saho koi kene etu rasta totok para aha, ama bosti tak aha rasta tu first religious bi yate para he ahise, then para berai berai kene etia Baba Reverend Manka muri jaise, Young muri jaise. To manau kun kun khan bishi thakise, etu khan kunba to muri jaise, kunba ekta duita thakise abla. Tai khan para eni to mona bi niju bukhi kene lathi dhuri kene dukh pai kene, apna khan to dhorom hobo lage. Apna khan dhorom hole, Christian hoile to ekdam peaceful thakibo, jhagara nokoribo aru ki ki biya kam nokoribo. Etu inglang sang khan tu na manu katha etu tu charibi to sob bhal hobo. Etu tai khan koi thaka to dui ba tin ba aise hoile bi olop last nishina to second 1962 March te baptize korise ama bosti. 1962 March te 15 jon baptize korise bura khan. Tai khan bi etia sob jai jaise, nai nai. Aru education bi yate para SI Manpong muri jaise, tai late kuri kene education bi etu rasta para he aise, development bi etu rasta bi aise. To thao etu para he ahi ase ama bosti, etu karne ama khan ekdam kiba mitha taste pa nishina. To yate etu rasta to kafi tak to jene to nathakibo, nathakibo. Manu na beraile bi, beraile bi. Ajikali to ki hoise, gari ya berai nimite Sengamuko phale bi jaise, Apoi phale bi jaise. Ajikali to eneka jai. Poila to ajikali ama bacha khan tak to bishi thanks diya to etu saholam to ahi, religious, education, development, sob to yate para aha nimite etu etia aha ama khan bishi khushi pai kene etu rasta to chungo to thakibo nalage koi kene khushi para kata. Yes, acha. Oba, last te ekta question hudibo. Niju kotha para kobo etu, Chen kotha para. Etu mohan laga kind of mohan la tradition purba para kuri kena aha la kam ekta ase, lamboi la kam ekta. Naharai kena etia tak apni khan etu preserve kurina ahi ase. To etia bhai chinauli khan de, mohan etia bacha khan de, chusa khan de, apni khan etu khan custom or mohan la niyam napahoribo karne, apni khan la bosti para kobi koile, bosti kotha para kobi koile, kenika koi dibo? Ama bosti nimite. Ase ka cha le bai. Apalim, achailem, jen palem hoilem, thalim naulem, dilim naulem, hoya. Ame sate temi to tetong. Kulim hoya le. Tuka taka ha honi om nuku. Ba mo, mo ko, mo sa ko in pa ha to gi na ga ning ching ju pele. Wang la pa ile. Anga sa ho lam na ching. Insan wang na nang lim ta. Ahin pene. Ahetin pene. Insi bong ba da le. Ka in pa bai. Konu palam i son nong pe we. Ching mai, sin sa, kan pa taila. Kulim ma. Nang yupi te nang ki kanya ai te tong cha cha te kan to le. Ching ju to nga mai no. Bum yu ka ka to lam ka ja ju ang kulim ku le no ne te fi kap le. Tha ho wo pang. Na ba. Bum mai alim yang ma. Wo pang. Tha to tha bang le bum alim te fi kap la. Na ba. Pin po wo le se ba na kha mang kulim mu. Kulim tha lam me le. So wa lung lu yang ngan ba lung la pa te le ta la. Hopulun te hen tu la ko, rawe le, yang chang test kan ko ge la ko mo. Thai se mo ba la ko, aru pa da no. Ka jing ka ko. Lu lu na ko, ka jem ka ko. Ting mai ma kolim ting ting. Ha tok ji we. Chan na kolim te wi to te to. Gilim tem mok tong, gilim tem tha tong. Gilim tem ling tem ti tong na kolim te wi to te tong. Gi ting ne. Ole ka je li le u to, lu ri to. Chapa chapa ta no ko na u to le ching im je. Le, anga thao lam wai tu le. Atu apa lam wai, lam wai ya. Ase kai pa ka, ka nga ayop la ka nga yang. Anga chai la na ko. Anga thao lam ji wai tu le. Thong tha le tim tu. Mini ani ko la ayop sa hu pe ni cham tai, hu jing ni cham tai. Chara ta ka le pe lam ji ni sang pe tu ni. Yo pu ka le la. Ni pa wai. Chung ding lang ni. Anga thao lam ji ma khang ai. Mai la pa sok pung pa lu wan. Sok pung to ju tim. Abok pe, nik ji don abok pe wangai. Thacha mai sa ja. Khong tha ao le he to le. Ayok pe ne wa, mo mo pe ne. Lau ji wan yang pa thao lam ji ani wai po. Hwa phai pa hwang wai phai pe. Hwa nga ga ga pa hwang nga ga ga pe mai la pa. Sok pung pa. Sab ji. Tem te la po. Hayo, kulim phai wang a. To ju tim bok dam ning pha. Nik ju thon bok dam mai pha le. Mui man ji pe ne. Le la to le. Thong tha le tha. Mo mo e ni mang pe te. Ani ga ji. 1962 March. Ni khang te wai. Yo pok ha wang te. Sakha to mui man lai. Ka ban lai. Wa wung ji holan ga ngai ji ko. Ga sai ma ga la ka po. Ga nga mui man lai le le. Yo pe to le. Jing dui li ko. Mo mo pa ka wai le. Atan le he tan. Gale i dei puya le se o he de. Ma kolim je. Gale gale na kaya nang le ko. Ka ka lak te nga le. Ka ta man wai ko le te la ka tok la la ke. Cham ha wan ji. Ni ya nga hui le ba le ko ha wan ji nga le ya. La ke to kolim wai. Im la ga ko. Pinsan wang na. Ani kha pem jang, a tulim lai li son piang, chin anit, asat, bang ba tong wi len tong, weng ma, ya nung wai mang pe, tao lam di, kolim bi bi le tai ko pe je, wo di ting tan ne, ese ese ma khang ku mi song ma jam ma han ma khang sai pe to le, tao lam di, im dan po, kolim li li lan po, a tulim te ning mang, a palim te ning mang, yan chong mang la kha ban pe ning wi tong kolim me. Mok pa phai ma. Phai ma. Ani cham polem le hetai kong se. Enga bai moi ma lam ju le. Enga tha ho lam ju ai ko. Ndan ko ha to ma ching aju ju. Ti su ma ju ma ju le. Chin chin te. Wai ya la kha ho lam ju. Ti pa mang pe lam ju ga ho le. Phai na te enga chat kam. Thank you, thank you so much.